খুল। এ, খোলা রে, খোলা রে, খোলা রে। এ, কিরকম পাকাতে করে? ই পাকানা, উ পাকানি। কই, কুচু চাইনি তো আদা। কায়, কায়, কায়। I love you, I love you. আই লাভ ইউ? মুই আই লাভ ইউ নি জানু। না, শুন। কেতান পড়িছি তোমার পড়াশোনা রে তেও। ডিগ্রি, ডিগ্রি, ডিগ্রি। কি? ডিগ্রি। ডিগ্রি পড়ি, ডিগ্রি। এই খালি খুটা বেড়াছি দে। তাতে তো কই দে, কি রকম আছে ভাই? আরে বাসুদেব। হ্যাঁ দাদা, কে গে? আরে বাইরাতি দেখ তো রে, কি রে ঢিকির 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 করছে রে। বাইরাতি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কাই আসিছে? যাই দেখো হবে। দেখ না তো, দেখ না তো। মরা। এই, তো আরো চলে আসলো। গরু ভইসলা কায় চরাছে? এই! আরে তাল মালে রে। এই! তো চলে আসলো। কানা হয়ে গেছি, দিন করে লাইটটা, এই লাইটটা চলালে আসিছি। যখনই বাজি, বুঝে আবিন ধইছে কু। কি ধইছে দে? এ দাদা, হামার উড়ো আসিছে গে। ওই রোগে, পাগলা রোগে। তুমি আনাচু ঘরে চিন্তাবি। ওই ধরে একদম মুখ চোর করে ওই ধরে সেবু, বারে দে। এই, কি করছিস রে উলা রে? এই, কিলা, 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 উলা কিলা বানিয়ে লে আসিছি। কেরম ছেড়ে? আচ্ছা, দেখো। দেখো রে। খালি। এই, সামনে রে। দেখো দে মুখ। মজা করে। দে, দে, কথা, চাকু দে। মজা করে তো। এ বাসুদেব। হ্যাঁ। কাই রে, কাই আসিছে? এই আমার উড়োগি, ছোট রোগি। ছোট আসিছে। নাও তুলাসি। নাও তুলাসি, কি কব তো না। মুই আনেছু ঘরেদি। না, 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 না। তুই ওই ধর, ওই ধর, আমি। এই যে আরো করছি রে, দেখ। যেতলা খাছি ওতলা দে উল্টা নে, এই যে। হ্যাঁ? হুপাকা নিকা ফিকি দিব। যাই যাবে, হুপাকা ফিকলে যাই যাবে। ও, রাস্তা দে তো যাই যাবে। এই যে, দে, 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 না? খা, তুই খা, মুই নি খাম। এই নাও, গ্লাস। খাম, খাম, খাবার। এই! চুড়া খাছি তুই রে? এই! দই চুড়া? দই চুড়া আনি। দই বানিয়ে আনিছি। হলো, হলো। খাইলে, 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 মজা করছে। এই তো, বল। এই খাইলে, এই যে, চাখে, চাখে। হলে, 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 হলে। খুল, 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 ইটা খুল, খুল। এই। দেখ। এ, তেরিকা ঘিসটা। হলে। এই। খুলবো না নি? খুল, খুল। তুই এক হোগে। ইয়া বাপ জন্ম খাইয়ে নাই, খাইয়ে দই চুড়াতে। এই। কো, কো, হাত, হাত, সমঝা। খুল না ইয়ার, খুল না, হান্ডি রে খুল। খুল না রে, খুল না। খুল, দাবা তো। খুল। আলাম গো মুখ দেখাবে, খুল না রে, খুল। কোনে কই? মাথা তো খুল তো না, কি গো? খুল, খুল। খুল রে। খুলি দেছু, খুলি দেছু। আমাদের দাদা। এই। কই রে, কোন বান্ধে? এ, ঘিসটা রে। নিকা না রে, নিকা খুলতে বান্ধে রে। কে জানতেন না? এ, নিচে বান্ধো। যা, যা, হুতি, হুতি, বান্ধ। এ, তেরিকা। ইমানি বান্ধি রে, ইমানি বান্ধি রে, ভাঙি টাঙি ধরে। আমি লাভ করতে পারি। এই পানন, তো চলে আসলো, গরু ভইসলা জিম্মা দিয়ে দিলো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। না চা বেচবে, না তোর গরুলা দেখবে। দেখো চালে। এই না, আমি কি করছি? চেহারাটাও। ওই, পুরো হামার দানুয়া ভুঁইসটো দিছিলে। কেরং বাচ্চা হইছে? বড়বা? কেরং? হেই! আধরা আধরা গপলা না বলিস। গোটা করে কো, কি বড়বা? কি কইছে রে আরে? কিরো, কিরো, কিরো? বড়বা? হ্যাঁ। কি কইছে রে? কি? পুরা দানুয়া ভুঁইসটো বুলে বাঘে খাই গেছে। দেখ। আরে! বাঘে খাইছে? বাঘে খাই গেছে? তুই ছিলো নি? কোনা গেছিল, কোনা গেছিল তুই? এ, ছিল। ছিল? হ্যাঁ। তে কেনে দেখিস তো না? আগু পাকা ধইছে, পাছু পাকা ধইছে। এ না, আগু পাকা ধইছে। ও, রাখি, হ্যাঁ। তুই পাকা বলে ধইছে। টানা টানি, টানি পালে বাচুয়া রে, অতাহান করে দুনি ঘরে উড়ে বইছে রে। সঞ্জয় বাহানা তাও 1.25 কিলো হইসলে। তোমরা আমলে আসিছি। ইখান কি করবো? এই খালি খুটা বেড়াছি দে। তাতে তো কই দে, কি রকম আছে ভাই? মুই অখন আছে, মো সেন্ড তো পাইনু। কোনা আছে? ফিক, ফিক, ফিক। ফিক রে, ফিক রে, ফিক রে। এই, কিয়া ফিকবে আর? চপ্পল নিছে, তোর জুতা বানাই দিবি। এই। হ্যাঁ। ঠিক আছে। ইলা লোকলা যদি দেখে না, হ্যাঁ। তোমার দুনি যদি নি বিকাবে না, হ্যাঁ, পেট শুকাবে, পেট। কি করলে? শুনলো? ওখান ফিকে দিবা, আমি তো ইয়া কাউরি কিনো আসবে নি। ফিক রে, ফিক রে, ফিক রে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঠিক। ফিক রে, ফিক রে। ফিক, ফিক, ফিক। ফিক, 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 ফিক রে, ফিক রে। ফিক রে। এই, ইটা কি বে রে? এই, দেখো, এই পায়ে গে। হ্যাঁ? দিন করে নি দেখো পায়ে। কি লাগা আনি দিল? লালটন আনি, লালটন। তা আনিছি দিনে করে? লোকলা রাত করে ই করছে, তুই দিনে করে লালটন চলাইছি। এ, দিন করে দেখাছি। ঘুমা, ঘুমা, তেলান যাই হচ্ছে, তেলান যাই হচ্ছে। তুই হেঁটে হেঁটে চলাছিস। যেমন ঘেমাই দে, ঘেমাই দে, ওইটা অফ করে দে। ঠিক আছে রে, লাইনটা লাগাতে গেলে, লাইনটা মারতে গেলে। সুইচটা চাপিয়ে দেয় না, বন্ধ হয়ে আছে। ঠিক, ঠিক। ফিক, ফিক। ফিকে দে, ফিকে দে। ঠিক রে, আমার ভ্যালু দিবা হবে 10 রাতি রে। ফিকে দে। হ্যাঁ, ফিক না তুই ফিক। মোর গপটা ধ্যান না দে। দে, ফিকবো দে ফিক, নি ফিকবো দে ঢুকাই দে, মো কিছু কবি। হ্যাঁ, মুখ ঢুকাই দে। ফিকে দিল। ফিকে দে। কই নেই। দেখো। কাম তো কোন আছে রে? লাগিছে দেখে, রস লাইকো, রস লাইকো, রসলা মুছে। এখানে কি এখন? ফিক, ফিক, ফিক। এই, ফিকো, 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 ফিকো। এই সময় লোক টোক নিয়ে আসে কোনো। ফিকো, আমার দিন ফিকো। উঠা, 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 উঠা। লোক দেখলে মুশকিল করে দিবে নি তে। ফিক, ফিক। ফিক দে, ফিক দে। হ্যাঁ, ফিক দে। দেখা দে না, দেখা দে না। নিচে, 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 নিচে। থাকলে কিবা কর। পিছুতি ঘুরা, পিছুতি। এরকম কর। ইখান কি, ইখান অন্য? খুল, ইখান খুল। আমি চুরি যাতে কি আনতে দেখি? ঘরত দেখিস, ঘরে তো কিছু তোর বানিয়ে নেবে বানি। খুল। এ, খোলা রে, খোলা রে, খোলা রে। কি রকম পাকা দেখো রে, পাকা না, পাকা রে। কই, কুচু চা? কুচু চাইনি তো দাদা। কাজ করে রে, মন্ত্র শিখাই দিছে রে। কায়, কায়, কায়? ওর কিবা নাম রে? না, হেম, হেম নাকি? এ, তাতে দিছে করতো না। হঠাৎ বরাবর করে। মা পয়সা বলি দেখা যাবে বলে। দেখা। কি করে দেখা যাবে? এ, মন্ত্র আনা তো খাটি শিখি। এই, এ, খুলবো না নি খুলবো? এ, তেরিকা। খুল। এ, তেরিকা। এ, ঘটন মটন, ঘটন মটন, ঘটন মটন। ঘটন মটন কচু। খাবার খাওয়ানো। ঘটন মটন আলা মটন মটন। এই, এই লাঠিয়ান। খুল, খুল, খুল। এই, তোমরা মোর ইজ্জত টিজ্জত খতম করে দিবো রে। মুই নি কও দাদার কথা, মুই নি কও। খুল রে। এই খুল, এই টাকা আনতাম, নি রাখি দে। টাকা দে না। ওখান কর, ঠিক করবে তো না, মোক দে, তাই তো। জানো বাড়ি না বলে কি হবে রে? রবা দে, রবা দে, রবা দে, রবা দে। দাদা। নি খুলবো। নি খুলবো, রবা দে, রবা দে। এ, বাসুদেব। হ্যাঁ, দাদা, কদি? আরে, ইয়া ছাতকুরা রে, সৈনি মুইনে রইছে রে। তো ওরা দেখা যাচ্ছে কি ঢপ সব দিনে করে মুলে তো কোয়া বাজে। দেখে, ইয়ার তো মরা হইছে। বাহে তো দিবা হবে। হ্যাঁ। তো বাহে দিবে তো কায় দিবে ইয়াক বেটি ছোয়া তে রে? দিবে নি, দিবে নি, কেতলা কছে। কিনা কছে? দেখাছি? দেখাছে। দেখাছে? রাত করে না দিন করে রে? রাত করে না দিন? এ, ইমার সঙ্গে আর না বলিস, মাথা খারাপ হয়ে যাবে। না, কছে তোকে? দেখে না। হ্যাঁ। ইয়াক কাহো না বেটি ছোয়া দিবে নি। হ্যাঁ। মুই বুরুক চুলিয়া আছো, দেখেন যে করন দিয়ে নিতে। ওই তুই উঠানি করে লে চলে আস না একটা। উঠানি কয়? হ্যাঁ। তো কবা হবে না, না, এনে কেমন উঠানি কো আনবো কে? ও, না, কথা ফের হবে। উঠানি কবা নি হবে? তাহলে বেচাংরার পসিন। চাংলার পসিন। না, পুছারি করতে কোন দিকার কইনালা পসিন ছে? এই, শুনবি? কোন দিকার কইনালা জুড়বো? কই না। রায়গঞ্জ রে, রায়গঞ্জ। রায়গঞ্জ গিয়েছিল তুই? আচ্ছা, আছে? টমটম কয়? কি কইলি? সঙ্গে সঙ্গে কই আনলো তে তো না? ও দাদা, কি বলে? রায়গঞ্জের বলে। দেখিনি দিবেন না? বস, আমার মন্ডরা পণ্ডিত তো ঠিক আছে রে। টাঙ আছে বলে, লস লস। টাঙ আছে? দেখিছি? কত দেখলো? ফোন নম্বর আনিছি? এই বাজার কি লো ভাই? কি কত কান? কিষাণগঞ্জে তি লাগা যেতে খাগড়া মেলা। হর, আইটা দেখিছে, খাগড়া মেলা। ফোন নম্বর আনিছি? কেমন করে আমি পাম? ফোন নম্বর। মোর সঙ্গে ফোন আছে? তোর সঙ্গে ফোন নম্বর রবে না, লেখে আনিছি না নি আনিছি? নি আনু। নি আনিস। ঠিক আছে, ভেলসা হয়ে গেল রে। ভেলসা, ভেলসা। এই, এরম করি না? মুই যাচু ওই রকম না তালাশে। হ্যাঁ। দিবো না ফের? এ, ধোকা দিবা নি হবে। হ্যাঁ, দাদা। পুরো হলে নি দিবো না? ওই দে, ওই দে। ও, অরন্তি, অনছায়ান মহাদিন না রাখিস। হ্যাঁ, খুল। ফিকি দে, খুলি নিতে দে। ফের আসলে ফের পসিনে নি করবে। পসিনে নি করবে। খুলি দে, খুলি দে। টাকা কায় দিলে তুকরে? তে, এটা কত তাড়াতাড়ি, তাড়াতাড়ি শুনেছি তুই। দিবে নি টাকা মোক? পয়সা সেটা কিছু দে দে, মিশনে ভাড়া তাড়া লাগবে না মোক। দে দে, দে দে। ভাড়া লাগবে না, দে দে। এ, মোর ভজি কৃষ্ণ, তাহলে চিনালি রে। কিতে? চিনালি। এ, চিনে না। চিনে না, পয়সা আরো, পয়সা হচ্ছে আরো। পয়সা হচ্ছে, আলা চলেছে উলা। উলা তো তোর পয়সা, আলা নি চলছে উলা পয়সা। কোন আতে পুরা পাইছে হবে? এ, একখান জামলা যখন ফের মি যাম। হ্যাঁ, যা, যা, ভাড়া লিবো নি, ভাড়া? এ, দিবি। দে দে, ভাড়া দে দে। ভাড়া কিছু দিবি, মূল্য আনি যে পয়সা। কইনা দিবি, তুই ভাড়া দিবি, খাই দে রে। বসি কে দিছি। বজি লোকে দিছে। তো ওখান কি আর? কি আনতে মোক খাবার দিলে? ও, ছোড় দে, যা, তোরা পয়সা লালে, যা। তো চিমটা আগে, বাইরের পয়সা লাতে হয়নি পাচ্ছিস। আরে, পয়সা রলে খরচা করে দিবে আমার লোকের ভিতরে। হ্যাঁ। মোট মোট হয়ে রবে না, ওলা কাম লাগবে না, ওলা পয়সা। হ্যাঁ, স্যার ভাই খাইলি। গোটলা তো লেলে যে গোটলা। ছলা দুনিয়া না খাচ্ছে, ওখান কালি এনে দিয়েছে। কেন? কোন বেলা দেখিছি? দেখিস নি? এই ঘরে শিকার। এই ঘরে না শিকাত লইয়া বলেছে। তাই তো। এই শুন, শুন, শুন। কেন কিছু লোকে? কইনা না হবে, ফের ধরাধরি, পাবো না আমি পাবো, এই লোকে দেখো। পাবো। লে। হ্যাঁ। লোহানি ধরবে, লোহানি ধরবে। পাবো না। নি যদি পারিস, তো রাজগড়ের চেংড়ালাক পার্টি কারাল করিস, আমাক চার পাঁচ জনকার সঙ্গত রাখিস। হ্যাঁ, ওরা ঠিক হবে, হ্যাঁ, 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 ঠিক আছে। হ্যাঁ? চা, তোরা খচর ছে। পার্টি খেলেছি রে, পার্টির কথা কইস। তো দারু তো খেলবে হবে শুনে। তোমার নেই, ওয়া করবে না, কি করবো? ওলা অতলা কাদা, মিনি শুনে মি যাছু। তোমার কাম কাম করে এখন ফের। লে। একলা হয়ে যাবে? লে, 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 লে। মি যামি ফের। লে, লে, যা, যা। ওরে সখী মোর বলে, বাকুম বাকুম তোর সঙ্গে পিরা পিরে নাহি। পেঞ্জাতে সহরে নাহি, পেঞ্জাতে সহরে নাহি। ওরে সখী মোর বলে, রাধা রাধা তোর সঙ্গে পিরা পিরে নাহি। ডিগ্রি পড়ে, ডিগ্রি। ডিগ্রি না? হ্যাঁ। ডিগ্রি, ডিগ্রি নাকি? ডিগ্রি রে, গোটা পড়িয়ে না, ডিগ্রি। তো কো, এটা পড়ি তুমি। আই লাভ ইউ পাস করছো, আই লাভ ইউ। আই লাভ ইউ? হে, মুই আই লাভ ইউ নি জানু। হ্যাঁ। আমার দিক বলেছে। স্কুল কি আই লাভ ইউ? বাংলা ভুলি যাও আমার। ধ্যাৎ। আই লাভ ইউ স্কুল আছে আর? আই লাভ ইউ পাস করে বেরিয়ে। মানে, উডু স্কুল গোটাটা খতম, পাস করে দিয়েছি। আর দোসরা স্কুল যাবে হবে পড়লে। এ, ওইলা পড়া, পড়া আছে তো শোনাবে আমাকে, না? কিস কিস করা না, লেখাপড়া তো হয়ে গেল। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তোমার বাংলা আশীর্বাদ করো। জব করো। আমার মোবাইলের নম্বর আমার দাও। আমার মোবাইলের নম্বর তোমার দাও। হ্যাঁ। আর জব করো। হয়তো আমার লগে আর কোই বাত নেই সে। হ্যাঁ। ওইলা তো দেখা করে, জানি কত হম, বড় হম না ছোট হম রে। আর নাপে দেখো, নাপে দেখো। হ্যাঁ? না, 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 না। দেখা যায়, হয়তো হয়ে যাবে। নাপা দে, নাপা দে। যা না, নাপ না, বগল ধুয়ে নাপ না। ওইলা তো দেখি, কেমন করে? এই আমার বসু বলো, বসু। তোরা দেখা যায়। এই যে, তোমার আমার, এই, নি, নি, তোমার নাতি। দেখা তো নি। হ্যাঁ? আর কি করে? আই লাভ ইউ বলে করে? কেন করে আই লাভ ইউ? এ ইয়ার, আই লাভ ইউ পড়া কি হয় না তো শুনে, তোর ডিগ্রি ওয়ালা পড়া তো শোনা। ওই রকম আই লাভ ইউ কেন পড়া করছো? তোর মাস্টার তো বড় আছা আছে রে। ও, কত দাম রে সানা লাখাতি? হ্যাঁ। পানি খাবার তালে গাড়ি ঠিক কর। তোর বাড়ি চালা লাখাতি দেখ, মুই মিস কর। মিস কর, মিস কর। হ্যাঁ? জঙ্গল হয়ে গেলে কোন পালি? হ্যাঁ, না? ওরা হাতে চলে গেলে একটা করে ফোন খালি। তো কি বলে? হ্যাঁ? হ্যাঁ, বন পালি। জঙ্গল আছে বন পালি। হ্যাঁ। আর? ওরা হাতে চলে গেলে আমাকে ফোন করি, ফোন করি। কি? ফোন করি। এ, জঙ্গল আছে মিলা। ফোন করি। ফোন। নিয়ে তোমার পড়া, দোষ আছে। ওই খাতিত বলে, "বে, তুই রে চেংড়া মোক পসিন করিসে, আনি দিস কাথার টাইট প্যান্ট।" ও, কোন কোথায় যায়? কি? তোমার ভাই না? হ্যাঁ? কিয়, কিয়? কিয়? ধরে দিলে? হ্যাঁ? হ্যাঁ? মুয়া দিলে। লে, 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 লে। হ্যাঁ? টান, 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 তেরি মুখে ধরে আছে। হ্যাঁ, ধরেছি তো। ভাই যাবে। এতলা টাকা পয়সা খরচা করে তুমি বরবাদ করে দিল। এই আর ধরাধরি কইনা পাবেনি। একেবারে খালি করে আনবো আমরা, নাকি? টাকা পয়সা, হ্যাঁ? আমার সঙ্গে যে মামলা, তোর সঙ্গে আমার যে মামলা। কই, কই ধরা পারলো রে ধরাধরি কইনা? কই তো কোনা, ধরি তো কোনা? হ্যাঁ। এই, ইলা, ইলা, আমি, আমি। আর মুই গোটা উঠানি করে আসি, আনি একটা ফিট করব ঘরে। কিডনি লাগো কত? দাও, কিডনি লাগো কইস? আর ঠাকুর লোক, মশাই লোক, হ্যাঁ? গোটা কইনে, বড় ঘরা, তর ঘরা, গোটা কই। বস্তির লোক লাগাও মানে, গোলানি দিদি বাঙ্গো। হ্যাঁ। মুই যাসু। আমার মেহমান আছে যে। হ্যাঁ, মেহমান। হেবেন, হেবেন, বলে তো। ঠিক আছে। চুমা বরানি, চুমা বো। সবিতা, সবিতা, সবিতা। উঠা, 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 উঠা। সবিতা, সবিতা, সবিতা। লগা, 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 লগা। জল টল ভাঙবে। জল টল ভাঙবে, আজ আবার। রাজধারী। সোতর লাখ পঠাই দে। সোতর লাখ পঠাই দে, সোতর লাখ পঠাই দে। কই ঠিকানা নি। চড়িয়ে আছো দেখি, কাক খেলবো লাগছে না। আচ্ছা, খেলে পড়াবো। না, কাক খেলে পড়াবো। দেউলা হ্যায় বোলে। পানি রাখো। ইরো পহিনা গে, চিনা জনা গে, চিনা জনা। আমি তো কইনা করে ঠকনা সঙ্গে চান্দি টান্দিলা খেবড়াই দিব। দুলার হই করো, দাওদি দুলার। ঠকনা চুলি আছে একদম চান্দি টান্দি না। কবা লাগা হে। আমার বাপে বিনয় আমাক তো কইনি পাই দিব না। লাগে। তোদের মায়া হুজুর মায়া কবা লাগে।